Na ĩndĩ mashambiki ma Ũkambanĩ namwĩie nye, ndikomaa. Nditembea Ũkambanĩ w'onthe, ndiumantha andũ tofauti. Ũmũnthĩ nakwĩie nĩ wa kyumwa, na nĩ weekend, twĩthaa tũmĩtw'e weekend. Na twĩthaa vaa Machakos, nakwĩie Machakos nĩyo Acapulco ya Ũkambanĩ. Vala vethaa laa wa kĩla mũthemba, na nĩ thengĩ nene, mwene aĩ maraa vala mavika. Although, kamũnyeso kaitũ ke vakuvĩ ũthela. Nĩnenda ambĩĩa na ngalĩko ĩno ũtavye etawa ata, na wĩa wake nĩ mwaũ vaa Masakũ. Wĩa ũla ũtengemea wa ũkumya mapato ma wa kũya la mũthenya wa kyumwa. Mũndũũme? Yes. Ũvoo waku? Nĩ mũseo vyũ. Wĩtawa ata? Tavya mashambiki wĩtawa ata? Nĩtawa Urbanus Wambua kana V and D. Aha, aya. Kwoou nĩwe wambundĩisye Kĩsũngũ, wambĩa Kĩsũngũ kyongelawa S. Nĩ mũseo mwana. Nathi na ũla ũtũndu wakwa mĩw'anĩ, neethĩa mũndũ mũka wetawa Ana. Wavow'a ata? Na nongela S nona kĩndĩ si Kĩsũngũ. We, ona ũmũnthĩ mũndũ mũno. Mũndũ V and D. Yes. Wĩa waku nĩ mwaũ vaa Masakũ? Nĩthaa nĩ engineer Masakũ. Nayongela sauti nĩ kenda mashambiki ma mũingo makwĩw'e. Nĩthaa nĩ engineer kũu Masakũ nyie mwene. Nĩkaa kĩndũ kĩtawa vehicle diagnosis. Vehicle? Diagnosis. Diagnosis, eh? Yeah. Kĩsũngũ si kya silo kangani. Na makwĩw'a kĩndũ makwati. Kĩla kyakwatisye kĩnini, nĩkyo kyakwatisye oo, nĩkyo kwaitindĩa oo, oo, oo. Tuwe kali kwengi, mrembo? Yes. Namwĩie Ũkamba kwĩthaa mrembo, na ĩthaa na mawĩa moo. Ti kũtengemea mbesa sya aũme aĩ kwachokewa nĩ ndothi. Ũũ nĩ mrembo, wĩ mbesa syaw'o, wĩ wĩa waw'o. Ndũtengemea mbesa sya ũnewa. Mrembo? Yes. Wĩtawa ata? Nĩtawa Felista Mwende. Ehe. Nthũkũmaa Uwezo College na nĩ mwalimũ wa hairdressing. Kwa hairdressing. Hairdressing nĩ wĩka ata? Kũsukaa mbasa wanake w'onthe. Okay. Yes. Kwoou mũndũ wenda Masakũ, oka Masakũ na aikũlya Uwezo College. Uwezo College, eh? Hairdressing, eh? Hairdressing. Nĩvo mũrembo witũ wĩthaa. Wambĩa wĩtawa ata? Felista Mwende. Felista Mwende. Twĩke vaa ve mwana ũmwe mũasa mũno wĩana mũtĩ wa ũkoloa nathi. Mwiũ takwa, mũndũ wĩ sura personal takwa. Nyie nakwĩie nĩthaa na sura personal. Mũndũ ũla sura yake personal wĩthaa wĩ ata wakitie kũlekw'a ta ĩtumbĩ, no ti kũsyawa mbaitũ. Mũndũ ũla watũmĩkaa tene kwa ũtelemya syana syalea lĩu, nũndũ syeetawa ikewa yai kana nĩmwĩtĩe mwĩnjĩi wa kathambi amũũme na imwe nũndũ ũvw'a. Mũndũũme? Yes, yes. Wĩtawa ata? Nĩtawa Aruna. Ongela wasya Aruna. Aruna, eh. Mũndũ mwasa ethaa na wasya na Aruna, eh. Aruna twe mwene Masakũ. Ũũ nĩwe mwene Masakũ. Wona syĩndũ syonthe Masakũ. Ila syĩ intanetinĩ na ite intanetinĩ. Ona mũndũ wĩ Aruna. Yes, yes. Mũndũ mwasa vyũ. Yes, yes. Yeah. Na nyie ndĩ engineer. Engineer? Lakini wa fresh graduate wa Machakos University. Okay. Songea Kĩsũngũ kyu. Wa fresh graduate. Fresh, fresh? Fresh graduate. We, niki nzina. Yaani wangu mũndũ mini ya school imetokea. Twamina na mũndũ mwasa, tũke vaa, ve mũndũ mũka ũmwe mũrembo mũno wa Ũkambanĩ. Atũtavya sito yake. Kamurembo ndo wara. Nĩtawa Felistas Njeri. Nũndũ ndena wasya, etawa Felistas Njeri. Nĩ Mũkikũyũ. Ũhoro waku? Mwega. Ai, matukũ acio. Nĩ mega ĩ? Ndio. Nĩ matei ma Jehova ĩ. Nĩ matei ma Jehova ĩ. Rĩu ĩ, wĩtagwo atĩa? Nĩtagwo Jista kana Njeri Felistas. Etawa Njeri. Jista. Ehe. Unakuanga na maskani Machakos? Mwalimu. Aha. Primary. Aha. Physical education. Anasema, napenda kudhauka. Anasema yeye ni mwalimu. Tuendelee. Kionyweni Primary. Kionyweni Primary, eh? Physical education. Physical education. Hiyo ni kusema? PE. PE. We, mazoezi ya ziada. Aje, ya ziada yote. Mazoezi ya hapa na pale. Huyo ni mrembo wetu kutoka kule Kikuyuni, mbaitũ, Kiambu, yaani ni Mkikuyu. Salamu zao ni, ũhoro waku nĩ mwega mũno. Ũraigua atĩa? Ndĩraigua wega mwa. Tukimalizana na rafiki yetu hapa, tuko na mwingine. Habari yako ndugu? Mzuri sana. Ehe. Jina? Jina naitwa Jinimbi. Jinimbi? Jinimbi wa Kenya. Ai, wa Chato. Jinimbi. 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 Kutoka pande gani? Kutoka ile pande ingine ya Meru. Haya. Nurenda kuria miria. Hawa watu wanasemanga, Akamba andũ ama kula sia. No kuria ngũkũ ngũve. Ndinaumana. Hiyo ni, kuu nĩ kwasya alĩ, nũũya ngũkũ ngũnenge. Jinimbi. Yes. Kazi yako Machakos? Mimi ni dereva anafanya na Coca-Cola. Huwa naendesha malori, hiyo kubwa ya Coca-Cola. Ni dereva wa malori, zile za Coca-Cola. Ni mwendeshaji, lakini si kile kuendeshaji ya tumbo yako ikiharibika, eh. Ni mwendeshaji, yaani driver, eh. Driver. Aya, tupie pande ingine. Mwana ũyũ wĩ ata? Nĩ mũseo. Ngũsiĩtio ũyũ Mũkamba kĩtindio. Vyũ, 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 vyũ. Ehe. Kwa mazina wĩtawa ata? Nĩtawa Patrick Mwanza Mũtua. Aha. Ĩyo tani wĩtawa ata? Ya, nĩtawa wa Makovila. Hacha. Ũũ nũla mũndũ wĩtawa wa Makovila kana Manza? Wĩa waku nĩ mwaũ? Yakwa nyie nĩ kakemba. Ehe. Na alignment. Ehe. Na o diagnosis kwa vaini. Okay. Na wĩkalaa Masakũ? Nĩkalaa Masakũ. Haya. Twĩ ngalĩko ĩngĩ tũkomane na mwana ũmwe ũkilĩlye ũvũna, ũthonda na avũna mũno, wĩkĩĩte ngovia, wĩna kĩng'ei kĩnene kĩana Nebukadnesa ũla wa Mbivilianĩ alũngw'a nĩ Ngai akaye nyeki. Mũndũ ũmwe wĩtawa ata? Kwa mazina nĩtawa Boniface Mutiso. Ndena wasya mwingĩ, etawa Boniface Mutiso. Boniface Mutiso, wĩkalaa Masakũ. Wĩa waku nĩ mwaũ? Yakwa nĩ kũseũvya ngalĩ. Aha. Ndio mũsyĩ nĩ vau. Aja, by the way. No, sio iva. Aha. Kaingĩ. Wona kaingĩ no siongelwa vau. Okay. Kwenye no mwekala. Okay. Mambĩtwa mbele. Sasa. Mashambiki, andũ ao onthe mona nĩmo wĩkwatyo wa Masakũ. Kĩla mũndũ e wĩa wake ũkũkonetye. Wenda kũundumĩwa katika wĩa ũla weew'a, mantha andũ aa na nũkũundumĩwa. Ndũkolwe nĩ kũsubscribe channel kyakwa kya Vuusya Ungu, na ũishare, na ũilike, na ũivinyĩa kala kakengele. Tafadhali mwakũna kengele ũla wakũnaa sukulu, na wĩtha wanipromote mũno. Ĩthai na ĩvinda ĩseo. Mwah.